أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu, ikao amba de murudungao harumwa STN Comores Dunia News. Hudjilia Ndzuani Info, hudjilia habari za Comores, bali wajau actualité politique. Wajau hudjilia harumwa site za mbali na mbali. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Watukufu, leo karisina wakati mwengi, lakini de alamba moro moro na harumwa zimedia mwa pvamoja na Tony, harumwa isiwa sha Ndzuani kwezi. Tony asidjeleza hani namneni. Asivoshila marahaba Wandzuani wengi, ikao amba de warenga fuvu aeroporu, hudjilia hudjo mlahiki muhuu wa idaula. Rihwambia muhuu wa idaula amba rufereshea. Mana kavwasi mfalume aparo ibahati arengwa fetre harimwa isiwa sha Ndzuani ranao Azali Assoumani. Enge vavo ye maferesho mahuu, lero ufereshea. Romena tsena amba usiku wa fetre harimwa isiwa sha Ndzuani. Mana usone jitihadi Wandzuani waifanya amba vwata wantru amba wao ula mijini hao ha mindru waja aeroporu amba waja ulahiki. Vo wantru amba uka para magari, watukufu, wantru wale mwona wala amba waja aeroporu waja mnenga muhuu wa idaula. Wengine hao vwali amba wao kapara magari woja ha mindru, amba watsaja mlahiki mfalume. Watukufu, vwata wasalia amba wondzisa mavareni. Wandzuani wengi wondzisa amba Tony, mfalume asijali ni Ndzuani. Rere ramlahiki aeroporu. Yani wo utukufu na uhimidia muhuu wa idaula Rais Azali Assoumani, amba uluya zindjema azifanya ude tsonga wamba wanadamu wengi wao wasimvendza na humbisha masama. Enge vavo utukufu mlipovu kabisa kabisa. Avo, rakojovere ha risala yeni, rihwambe muhuu wa idaula amba Ndzuani usiki mihono mili. Na vavo isilinda zi récompense wajau. Mana wakati Ndzuani ya usika mihono mili, vavo ina asho itsahao. Na mautajiyo ya Wandzuani pia, Rais Azali Assoumani wosi yajua. Marais, e mautajiyo ya Wandzuani pia wosi wajua. Enge vavo. Na ikao wono flou, wao wono wanadamu wengi, ikao amba de waja aeroporu waja ulahiki, ile tsi bure, ili wasuuvendza. Na huambia maudumu, marde hali wadumu. Rijwera ambie wajau, na wantru wakentsiwo, wahimbushuri ya mfalume nayi na upeu, amba mfalume Azali ule we nyora ya hele. Ile nyora kalite amba yo rasaka heya duniani. Ile nyora amba mbahe amza. Wewe itune nsana amba asijua nyora ya Azali Assoumani. Ile nyora kamba kavwasi mntru aijuao. Mana kavwasi mntru kamba mntru leo amdhwani ni ya raisi upeu amba mntru kashuluhana. Yani Rais Azali wele ulika unohana. Vanu vwatsoko vontsi. Wantru ikao amba de wakamvumene umfanyo maupeu. Rangu ya maopozata, wantru wangina pia kamba wo wakambushi ula raisi upeu, na kamba watsamfanyisha shitendo sha shufujari. Mwana mwono amba wo zingarwa, ile de nyora ya Azali. Ile nyora ikao amba ile, ile kaina indadi. Ile nyora ikao amba nyora ya mfalume, duniani vani ikao amba, mengoni mwa wafalume. Ule de mfalume ikao amba apara nyora ndjema. Ikao amba ile kayonohana vanu vwatsoko, yani waimbulia bao. Waimbulia bao kumono. Azali ule waimbulia bao kumono. Yani maopposants wao, wao, wao. Watante wakati mwengi ikao amba wasimtwalia Azali. Bali wende ta wangongena harimwa magangi. Amba watsaha wamshe Azali wampositionne, ne ukamono Azali. Wapashe wende Pemba, wapashe wende Dar es Salaam, wapashe wende, wo wapashe amba, watsaha Azali, wamone, wamshe wamlocaliser, wajue namna ikao amba de alo watsomparisao. Ne ukashinu mona. Yani waibua mabao yao kamono. Wabua mabao wafanya magangi. Mana zontsi ni, raisi, waye adjidedesa na Kur'ani. Raisi voni vontsi akao, we soma, adjisopeleya, yini mwana mwana raisi vanu vontsi akao Kur'ani de ikao mbeli. Waye, waye tu hanyonyi hayi Kur'ani de ikao. Yani we, amwamini Mwezi Mungu, Rais Azali. Rais Azali waye amwamini Mwezi Mungu. Yede mwana mwana pvo vuka pvampara mbi tuko yontsi. Kakula shari sha mntru ikao amba daye amkusudia sho Rais Azali Assoumani sho mregea mntru ule. Sho mregea. Ya ma opposition wafanya attentat nyengi. Amba wajo wamparise Azali. Wamenye ntsi, wetari mwa horobati. Neka washinda, wojo sikwa. Mana shini, mana nyora ya Azali, ile nyora ikao amba, iyo kayaheya na mntru duniani vani. Iyo kayaheya, ta mengoni mwa ma président pia kamili, nyora ya Azali kayaheya. Wantru ikao amba, uma opposant na wantru wamenyefu na wantru ikao amba we mafudjari, ikao amba we ndrama, na rene rambulie bao, rimwangalie Azali, na rambulie bao, rimwangalie Azali ridjuwe, namna ikao amba de hale ritsofanya urimenye ntsi. Basi waenda hule, pvanu pvontsi waendao, harimwa zintsi za Afrika, waboya mabao yao, waka wamono Azali. Mabao yeka wamono. Yaani wagangi wo, wagangi wo djambia amba basi unu, wasi karisimuona mntru unu. Amba wo Komori, ule mfalume alo foto la Hitler, waibua mabao waka wamono. Yule na ile nyora, ile nyora ikao amba raka shinu mwambia ni nyora ya Azali Assoumani. Enge vavo, wantru ikao amba leo, walio bado waulidza na upara na ufedhehi sharafa sha entsi. Wasiditshela. Djeri mbeni na bonne nouvelle. Procédure zisifanyishiha wakati unu kamwe, pva baadhi za wantru walo mwendze, ra Farantsa na Maore amba watsoripara ndzoni mana ntsi hale, tso walahiki. Yule kamu mkiatso na rongoa vani yo ina mana. Na kamu mkiatso na rongoa vani yo ina mana. Pva wantru walihidzao, pva maopposant, wadjikaza mwa opposant, wantru washe na wantru waume. Pva baadhi za wantru, zi plainte so gogorao zo wavinge Komori. Ntsi hale vani, tso rara walahiki aéroport. Pva rutso walahiki, rutso walahiki aéroport ya Ngazidja, pva rutso walahiki o poro ya Mtsamudu harimwa Mère Galante. Pva wantru rutso walahiki o aéroport, pva wantru rutso walahiki o harimwa Mère Galante. Yesi rongoa vani watukufu, harimwa muda mshashi. Wantru ikao amba de wadjidzedzesa na ufedhehi, na ulidza, na usafihi. Pva wantru wepvatsi hale vani. Madza. Wadhihi wa salamu. Apvo mntru nadjilinde. Mntru nadjilinde tu. Mana zora kumwambia namba, hey! Kuli, kuka harimwa ntsi. Tsi ulihidza. Na mdje mumpare raisi Azali. Ule mntru mwema, dje mbaki ritwalie ntsi. Na mdje mumpare raisi Azali, ribaki, ridjuwe rike pvanu pvadzima runde ntsi. Be tsi ulihidza na ufedhehi na umenyefu na hudeya. Enge vavo, rakudjo mbali tu ma message yo hao titi, amba tsi hale, ritsopara wadjeni, ikao amba, wamo mne ntsoka wa harimwa zi caméra no walahiki. Mana wakati wontsi iri wamba Tony, heya, Ngazidja sho lahiki wadjense wani. Shuka aéroport ya, shuka poro ya Mtsamudu sho renge wadjense wani. Enge vavo, watukufu wantru, o no rongoa no wasidishiwa tsi paka rwavumbuwe, be, harimwa suku shashi raisi, risira tu signature ya mntru mmoja, akubali, atrie signature ili, djoripare wantru wao, djorangadze hunu wasi na wao. Wasi karisina problème, wasi karisi uwa mntru. Wasi karisi uwa mntru. Asi djoripare vani djorihadisi, djoriketsi rihadisi na wao. Iyo de message ya muhimu. Asante, marahaba.